Shubham Charitable Association, institution ba organization mangmangsan ong·aija. Indiba Shubham an·chingko, an·chingni janggi tangani, an·chingni noktang, songsal, a·song aro a·gilsako simsakani daitoara darang gipinni ong·ja, indiba an·chingnian ong·a ine gisik ra·atgipa ong·a. Iako an·ching Thakur Anukul Chandra ji-ni manderangna ka·sani, dangdike on·ani aro nama janggi tangani bewalko dakmesoke on·anganichi sak hajalni hajal manderangna mandeni janggi tanganio dakna nanggni kamrangni gimin skia man·anganiko nikna gita man·aha. Satsangko bikotgipa Acharya Dev-ni dilanichi Shubhamko 1998 bilsio Meghalaya a·dokni Shillong songjinmao a·bachengaha. Iako a·bachenge kam ka·na re·mikkanganio uianiko ba mingsing minggamaniko man·jagenchimoba manderangna dontonggija dangdike on·angkuangaha. Indake mingsinganiko man·jagenchimoba dangdike on·kuanganichi sak 3000 me·chik aro bi·sarangni janggi tanganio ka·dongatanirangko sokatna gita man·aha. Indake Shillong songjinmani Umker chibimako Padma Shri Award-ko man·gipa Ma Patricia Mukhim-ni dilanio rongtalataniko dakanio Shubham-ba bak ra·angpaaha. Ua chibimako rongtalatmitingo ge hajalni hajal sanitary pad-ni balboe donganirangko nikna gita man·aha. Kenbegnigipa sabisi COVID-19-ni jelroroenba manderangni janggi tanganio neng·nikanirangko man·engmitingo Shubhamni dolrang, ringna namgipa chiko rongtale rakkina gita an·tangtang jako ra·e kam ka·aha, aro songadamni me·chikrangna janggi tangna nama kamrangko ka·e cha·china cholrangkoba dake on·aha. Me·chikni ja soko jakkalgipa pads-rangara bilsi 100-naba a·mango soninggijagipa ba chio jronggijagipa ong·a. Ia pads-rangko sak hajalni hajal me·chikrang jakkala aro iara an·chingni chi, a·a aro samtangtango donggipana namgijagipa ong·a. An·chingni a·ba, a·pal aro jabol galchakram biaprangara ia pads-rangchi nosto ong·ataniko man·enga. Ia obosta ong·anirangko nike chinga chanchianirangko dakenba Zero Waste Period Mission-ko a·bachengaha. Chingni chanchianirangko chu·sokatna Shubham's Training Center-o changgipa sapgipa me·chikrang bimang ong·ataha. Dontonggija sandirikkitaniko dake, chansokpilgija dam 20 a·jarango dakna nanganirangko dake nie, aro sak hajalni hajal me·chikrangni agananirangko knae chinga uamangni neng·nikanirangko naljokatna joton ka·na gita antibacterial reusable sanitary pad, jekon BIS-chi certified ka·ako man·gipa aro an·seng baljoke donganio naljokatgipako tarina gita man·aha. Chingni kam ka·anirangko Meghalaya a·dokni Chief Minister ma·sienba chingna dakchakanirangko on·angaha aro Khatarshnongo me·chikrangni chalaenggipa karkanakoba nokdinggae on·angaha. Da·alo ia mission-ara Meghalayani sima a·palona aro a·songni dingtang dingtang biaprangonaba gipangaha. Disposable pads-ara mandenasan kenbegnigipa ong·aija, indiba samtangtango donggiparangnaba ong·a. Indake Shubham's reusable pads-ara nambatgipa, naljokgipa aro tangka paisa bon·aoni champenggipa pads ong·a. Da·o chingni dakna nangenggipa kamara Meghalaya a·dokni songadamrango songdongenggipa an·chingni nogiparangni tarienggipa ia pads-rangko nokdang ge·prakprakona sokatna gita miksongani ong·a. A·dokni gimik biaprango aro a·songni gimik bakrangona iako sokatna gita miksonge Shubham kamko ka·angkuenga. Shubhamni miksonganiara pads mangmangko tarina gita ong·aija, indiba pilak me·chikrangona ia jakkal taitaina man·gipa pads-ko jakkalna man·na sokatna gita ong·a. Ia pads-rangko jakkalanichi songadamrango songdongenggipa me·chikrangna an·tangtang songtangtangon kam ka·e cha·na cholrangko man·atgen. Me·chikrang jerangan iako jakkalenggiparang jao tangka gong 100 ba bate bon·aoni jokna gita man·gen. Uamang bilsi 2 ba 3-na jakkalna man·gipa pads-ko man·gen. Aro hajalni hajal me·chikrangni ja niko jakkale pads-rangko galanichi samtangtango donggiparangko nosto ka·aoniko champenggen. Iako dakanichi adita namgnirangara iarangko tarie tangka paisa kamaiani, iarangko jakkale tangka bon·aoni jokani aro samtangtango donggiparangko naljoke rakkina dakchakanirang ong·a. Hai an·ching apsan ia kamko ka·angkuna ine chinga na·simang pilakkon mol·molna namnika. Ja nikanio jakkalgipa pads-rangchi jabol dakaniko champengna aro an·senggipa aro rongtalgipa song ong·atna. Maina rongtale dongna kam ka·anichi tangka paisa kamaina cholko mangmang on·aija, indiba rasongkoba man·ata. Mitela.